Вот робота сделал, будет двигаться. Даниил ордчӧн мӧдік зоночкаэзкӧт да нылочкаэзкӧт ӧктӧ ассяма конструктор, быдкодь функцияэза роботӧс. Керӧны этӧ челядь первуись, а тӧдмавны робототехника сьӧрті кужӧммез лоис возможность арся каникуллэз коста. Профильнӧй лагерьын, кӧда уджалӧ информационно-методическӧй центрлӧн база вылын. Дети у нас лагерь посещают из всех, скажем так, школ города Кудымкара. На базе ИМЦ, то есть у нас получается, лагерь уже проходит, если я не ошибаюсь, то с 2011 года. То есть вот. Начинали мы вообще не с робототехники, начинали с других, скажем так, направлений. Там было у нас направление чистая информатика и математика. А ӧні, кыдз баитсьӧ, профиль модернизируйтчис. Роботтэз и сідз челядёклӧ сьӧлӧмви, а эстӧн эшӧ асьныс велӧтчӧны нійӧ ӧктыны. Сійӧн Даниил, кыдз и мӧдіккез, адззӧ этаись ыджыт интерес, кӧть и удж нач не кокнит. Мы собираем такого робота, называется трехколесный бот. И у нас будет хорошие гонки, которые будут интересные, я думаю. Его сложно очень собрать. На 2 дня где-то уйдет. Деталей много? Деталей очень много. Впервые такое лего собираем. Ну, интересно? Очень интересно. Мед робот вермис мыччавны асьсӧ быдкодь кужӧммезӧн, ӧктісьӧ сія компьютернӧй программа отсӧтӧн. Конструирование коста лагерись челядь велӧтчӧны программирование. Колана программа сетӧм бӧрсянь пондӧтчӧ мединтереснӧй этап. Наша цель – это гонки роботов. То есть мы тихонечко к этому движемся, попутно изучая, как собирать роботов, как использовать сенсоры, как использовать моторы, так, чтобы робот их команды победил. Во время каникул ребятам надо чем-то заняться, и желательно, чтобы это что-то было интересным. Робототехника – это и, с одной стороны, игра, то есть это роботы Лего, Лего все дети любят собирать, плюс это еще и учеба, это программирование, а программирование – это в наше время очень полезно для людей, особенно для людей, которые с этим свяжут свою жизнь, свою профессию. Направление робототехника миян карын лоӧ вильӧн, а велӧтчиссезӧс эта эшӧ буржыка ӧтлаӧтӧ ӧтласа удж сайын и велӧтӧ торья кужӧммезӧ. Эттшӧм орсан занятие оз вермы не гленитчыны. Ну, девочкам не только интересно играть в куклы, и в конструктор тоже интересно играть, в лего. Я не жалею, что хожу на площадку. Мне нравится тут. И ну, вожатая добрая. Даниил жӧ надейтчӧ, мый медодзза робот сы оланын не медбӧрья, лоасӧ эшӧ и мӧдікӧсь. Я вот у родителей тоже попрошу, чтобы они мне купили такой же конструктор. Ирина Батуева, Юрий Сыстеров, Вести, Кудымкар.